Sainsikhali bonphang bogrong ha hagra hi dongbani, bo baolarene nalaibo, angla basa sining ha hajegra hi dongbakho. Bo nalaibo sesta khlairimune, hani phrang baigomani thikhabo ha raobani baigophuyane. Ang ilibo khasi dona, ang de bonphang gede japhunang niyakha baohi, waimu nanglarene nalaibo. Sainsi haji haga suchi, bonphangni bogrong haji khe singkhane, oi haji, ang sainsi gede bonphang japhunang na? Hajibo minisru minihe sainthikhane, nabani japhuya ma? Japhuma. Ningna kesa khalaoma nangma, ode khere khere sgang thaohi thangma nangma. Saini janama ode ang haji, ning jang gabama, ning de baha, thilangkhane. Bo bonphang bogrong ha hagra hi dongyaba, haji saini grao khnahi, khere khere sesta khlai phalangkhane. Odehe sainsi bonphang gede jahikhane. Lugurao, kharmin ni basa sining, thikhabo ebo kharmin ni phrang jing slingma maindu je, khusi basa basa yabaning, jing khrip khe sainsi sgang thaohi langbase. Bas kesa khalao odehe, ningna ji khusi dangba, okhe, hadai phalang, yahon drukma nangya. So kharmin lailai sining, hamjaokhade share khlai, like khlai, juthai.